ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓚ ꓙꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓘꓰꓸ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯꓼ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓕꓽ ꓢ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓶꓸ ꓶ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓔꓴ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓣꓳ ꓟꓯꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓴ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓲ ꓢ ꓶꓹ ꓶ ꓠ ꓔ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓢ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓢ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓶꓹ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓡꓲ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓡꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓢꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓢ ꓶꓹ ꓶ ꓠ ꓗ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓢ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓢ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓽ ꓡꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓚꓳ ꓚ ꓡꓬ ꓟ ꓶ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓣꓯ ꓛꓵꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓐꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓿